Dirēimai simbōlizman, ni ast stwi swāstikas, ka nika ast. As wiskwēi, wiskwēi dirēi en zentlans, be laukīja zentlans, be as widāi, kāi ainuntkawīdai zentlai ast. Wiskwēi as widāi tūlan dekoratīwiskans zentliskans elementans. Adder widātun spārts labbai, kāi iz manni ast ka nika biskin dīgi iz Wakkara Eurōpan. Wisawīdiskai lānikai, be ka ast en Wakkara Eurōpai, ikāigi tradiciska pawīstis, biskin mazīngi widātun. Ka nika ezze karjāusnan. Adder en geometrijai. Ka ast pamintlan? Stwen zemmai ast ši gatwi, adder stwi ast ainuntkwēi tālai. Waidinna si per pōliskan prātin, per pōliskan stawīdasnan, ka nika swarewīngi ast, kāigi karjāusna. Zāgeris ni ast wārs. As ēima en timmanin, spārts garrawan teinū. Likkuta gatwi. Gatwika. Sta ast Pīwas gatwi. Dirēimai, kwēi mazīngi izpūtun pīwan. Stwi ast walnan papeisātan sen gelzāinin. Iz kittan pāusan ast kīrkis galwas zmānents, as mēri, tāns pūja pīwan. As mēri, kāi stwi ast Prūsas pagaūsenis. Kwēi Wīstula tēnka, stwen Prūsa pagaūnja si. Kawīdan zentlan, sta ast hipjai, anga anarhija, anga runa, anga sta ast algis sen nawwan preslin. Sta ast ikāigi dwāi agentjai. Ikāigi iz Magritas bildjans sapnas agentjai. Ikāigi arwiskai iz Magritas globālins. Padīnga šis kanawis sen skūtjans prei pillin. Pa mitolōgiskan mērisnan sta turīlai būtwei pikuls, kawīds kwaitēi mestun debīkan stabban en kīrkin. Stwi ast muzīkis sāsta, be mazīngi klausītun Šopēnan muzīkin. Madli gnestun stan knuppan. O, sta mazīngi teinū Šopēnan. Skwendau ast gērds?